Mari mari pu peñi, mari mari pu lamngen, ka femngechi tüfa mew ta mülepaiñ taiñ dunguael taiñ mapudungun mew. Feymew ta fachantü ta tukulpayaiñ ta küla troy dungu, küla troy kimün. Tüfachi küla troy dungu mew tukulpayafiyiñ ta chumngechi taiñ dewmangeken ta iyal, pepilkawün dewma iyalün, chumngechi ta pepilkangeken ta iyal taiñ mapudungun mew. Feymew ka femngechi müley taiñ küme rulpadunguleael ta mapudungun, müley taiñ küme dunguafiel ta ng, tr, ü. Feychi dungu ka femngechi tukulpayafiyiñ fachantü. Bueno, hoy día vamos a ver el tema de las comidas mapuche, pero también me interesa mucho, digamos, poder abordar el tema de la pronunciación del mapudungun, especialmente las letras del alfabeto del ng, ngürü, por ejemplo, tr, trewa, ü, ükülla, que son letras del alfabeto que no existen en el castellano y que para las personas no hablantes del mapudungun les es un poco complejo poder pronunciarla adecuadamente. Pero para ello, digamos, solamente tienen que ejercitar la pronunciación. Feymew, pu peñi, pu lamngen, küme allkütuaymün tamün longkontukuael ta dungu. Fewla iñche nütramkayan kiñe dungu, allkütuaymün. Pepilkawün dewma kakon. Kako es el mote. Pepilkawün, hacer, preparar. Por lo tanto, es cómo se hace el mote, chumngechi dewmangekey mote, chumngechi pepilkangekey ta mote. Rangiñ challa ko, pura runa trufken, meli rali kachilla, 2 kilu, wadküngekey. Pepetungekey ti ketran, karülewechi kachilla, tripalu ñi trolüf, fentren wadküngekey. Tukungekey küllko mew, fürkü ko mew küchangekey kom tripayal ñi trolüf. Küchangekey, chaytungekey ka afümngekey. Femngechi ta pepilkangekey ta kako, femngechi ta dewmangekey ta kako, pu peñi, pu lamngen. Rangiñ challa ko, pura runa trufken tukulelngekey, meli rali kachilla, 2 kilu, wadküngekey. Pepetungekey ti ketran, karülewechi kachilla, tripalu ñi trolüf. Fentre wadküngekey. Tukungekey küllko mew, fürkü ko mew küchangekey kom ñi tripayal ñi trolüf, feymew chaytungekey ka afümngekey. Femngechi ta pepilkangekey, femngechi ta dewmangekey ta kako. Chumngechi ingekey kako? Pünantukungekey. Eñum ko rali mew tukungekey chi kako, yiwiñ, chadi ka trunan trapi engu, ka tranan trapi mew. Femngechi ta ingekey. Ka karü kako ka ingekey, tüfa ta wadküngekelay. Re panuntukungekey müten. Meli, füshkün kako, charu mu tukungekey, mishki kuram yiwiñ ko engu. Femngechi ka ingekey. Charu mu tukungekey kako, lakan durazno ka yengu. Femngechi ka ingekey, pu peñi, pu lamngen. Pishku kako, wadkümngekey dengüll, ka tukungekey poñi, sefolla, chadi, trapi, yiwiñ. Peñi pu lamngen, tüfa nga chumngechi ingekey kako, ley nga, eymün ka femngechi kimniepelaymün tamün lof mew chumngechi ñi ingeken kako, tüfa mew ta regle chumngechi ñi ingeken piley tüfa. Feymew müley tamün ka femngechi eymün kintuael chumngechi ñi ingeken. Poñi iyael, chillko poñi, afün poñi, millkaw, kofke poñi, mallu poñi, füriñ poñi, kuwe poñi, funa poñi. Kom tüfa pu peñi ka femngechi chemngekey ta poñi. Poñi rumeñma ta ikey taiñ pu che, taiñ mapuchengen, welu müley fillke iyael poñi mew. Feymew tüfa mew ta feypiley tati, müley ta poñi iyael, fentreley, chillko poñi, afün poñi, millkaw, kofke poñi, mallu poñi, füriñ poñi, kuwe poñi, funa poñi. Ka müley ta chumngechi tañi rakingeken, cuantificadores pike ta pu wingka. Feymew ta müley ta rangiñ, panun, kütrüng, runa kuwü, otruna kuwü, pichin, fentren, pütrün, apon, wellin, rütra. Ka feypiaymün: rangiñ, panun, kütrüng, runa kuwü, otruna kuwü, pichin, fentren, pütrün, apon, wellin, rütra. Femngechi müley tamün mapudunguleael, feymew ta kimaymün. Rangiñ, doy fali ñi feypingeael ka, rangiñ, kütrüng, fentren, pütrün, rütra. Feymew ka chumngechi ñi feypiyiñ nga, chumngechi nga pepilkangeken poñi, ka tüfa mew ta müley: poñi iyael, afün poñi, chillko poñi, millkaw, kofke poñi, mallu poñi, füriñ poñi, kuwe poñi. Femngechi ta pepilngakey ta poñi, poñi iyael. Ka feypiley tüfa: rulpadunguaymün, rulpadungumün pu peñi pu lamngen, pu pichikeche pünantuku, ranüntuku ikefi. Kako pichintukungekey medkeñ ka iwiñ, eñum ingekey. Femngechi feypiley tüfa, ka femngechi eymün rulpadunguaymün, feymew ta doy kimaymün. Femngechi amuley dungu, pu peñi pu lamngen, fentren ta mülefuy ta dungual, welu fachantü ta tukulpamekefiñ tüfachi dungu chumngechi ñi rulpadungungeken ng, ü, tr, feymew ta müleymün ta rüf küme dunguafiel. Welu ka femngechi müley tañi tunten ta chumngechi ñi pepilkangeken ta dungu, chumngechi ñi pepilkangeken ta iyael, chumngechi ñi dewmangeken iyael, ka femngechi müley tamün adümadümtuafiel. Ka müley nga küdaw, eymün tamün küdawafiel, feymew ta tukulpayaymün tüfa mu. Femngechi dungu pu peñi pu lamngen, amuley nga dungu, amuley nga nütram. Fentepuy dungu.